Salama' melambi', siulu' sola nasang, salama' sitammu ullendui' pa'nannunganta Renungan Harian Toraya, allo Senin, tanggala' 30 Januari taun 2023. Ta tukku massambayang, ta mane rangi tu kadanNa Puang Matua. Ta massambayang. O Puang mamase lan kadatuan suruga, lan te melambi', o Puang, rampokan mentireke' mati olo mala'bi'mi, belanna kikanassai kumua Kamu tu Puang sumpu mamase liu kaboro' lako kami mintu' panampami. Iamoto Puang, la kibasa tu kadammi, mengkarangkomi ullendui' Penaa Masallo', na iate kadammi la masero kirangi sia mennalainan lan mata pa'perangingki. Iamote tu passambayangki lan sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. Iatu pa'basanta mangkamo dipopa'tantu lan mai Pa'tole, pasala' 16, angka 18 sae lako angka 20. Nakua tu kadanNa Puang Matua, pangra'ta' malambu'. Iatu to ma'paolai salu sia mantari la mutappu' lan mintu' kota, tu la nabengko Puang Kapenombanmu situru' tu mai sukummu, anna palolang pangra'ta' malambu' lako bangsa iato. Da mupakelokki tu salunna, da mumentiro lindo sia da mutarima pappe', belanna iatu pappe' umpabuta mata to kinaa sia ulleko' kada to tongan. Sangadinna kamalamburan manna la mula', ammu tuo marendeng sia umpotondok-tondok tu la nabengko Puang Kapenombanmu. Amin. Siulu' sola nasang, nakua tu pa'nannunganta do, ulunna pa'nannunganta, malambu' ma'paolai salu. Ba'tu lan bahasa Indonesia dikua umpokadai pengadilan yang adil. Siulu' sola nasang, lan te lino tu marassan talingkai attu totemo, nang mandumo masussa diappa' tu kamalamburan, maondonganna lan pangra'tasan kara-kara. Budamo tu kamalamburan tang unnola salunna, belanna to sitandan, to sangrapu, to sisangbanua, to sisangmane. Tang dipokadami tu pa'katumanganna seng sia pangka', anna diballittua' tu katonganan. Iamito anna iate mai to la diangka' to ma'paolai salu, sipatu disuri' tongan tu katuanna, kumua inang to malambu' tongan siaraka. Inde duka disuri' tonganmo na den bangsia tu tobang. Iamote tu napamatata' Puang Matua lako to Israel, tu la unnangka' to mai pa'paolai salu sia mantari', kumua iatu la natappu' la mendadi to ma'paolai salu sia mantari', iamotu to malambu' penaanna. Nasanga kada to kinaa, to unnola tampo malolo, randanan tang kelok-kelok. Lako tu to ma'paolai salu, napamati'tin kadanNa Puang Matua kumua, da mupakelokki tu salunna, da mumentiro lindo sia da mutarima pappe', belanna iatu pappe' umpabuta mata to kinaa sia ulleko' kada to tongan, sangadinna kamalamburan manna la mula', ammu tuo marendeng sia umpotondok-tondok tu la nabengko Puang Kapenombanmu. Siulu' sola nasang, kita to ma'patongan, lan nasang kaleta tu passanan la mendadi to mangra'ta' malambu' lan katuanta. Passanan iato sipatu dipapayan lan keluarga sia katobudan ullendui' katuan malambu'. Lan passanan pa'kamaian lan kombongan sia lan kaparentan. Tae' anna den la magasa sangsese umpana'ta' toyan, belanna mentiro lindo sia kasugiran, sangadinna la mangra'ta'ki' situru' kamalamburan. Iamo pa'poraianna tu ungkataku' Puang. Tae' anna la ma'paolai salu unturu' pentirona, sia tae' anna la mangra'ta' unturu' paranginna. Amin. Ta tole massambayang. O Puang mamase lan kadatuan suruga, mangkamo kirangi tu sangtan kada lan mai sura' madatummi, o Puang, marannukan na Kamu tu la umpopennalainanni lan mata pa'perangingki, denno upa' na iate kadammi, o Puang, la mendadi sulo sia bia' lan mintu' sulapa' katuangki. Rondongmokan lan te allo kipatu, Puang, denno upa' angki tontong masakke mairi' marudindin sola nasang. Kurre sumanga', Puang, pagarri' tu sala budangki lan sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. Rampomo inde to tu pa'nannunganta lan te melambi' totemo. Salama' lako kita mintu' sola nasang.